چنگے شاگرد تساں نے، گوشت آپو کھائی جانے، انڈے تساں کی دینے؟ گوشت کھائی آیا؟ انہاں کی بندہ کیا کرو؟ گوشت کھادا سا۔ اے تے دیگاں نے دیگاں اندر کرنا جانا۔ کیا بانے ہو جی؟ قسم مشرف نے سدی نے آکھا میں صبح شامی چاول تے گوشت ہی کھانا ہے۔ کیا بانے ہو اوئے؟ کتھوں کھانا ہے گوشت؟ نہیں لگنا، جڑی ماڑی عزت ہے نا، او وی جاتی ہے۔ چاچا، ہلو تو کون دسی سی ماڑی گوشت والی؟ پوری ویڈیو جس نے ایہہ ذکر ہے، میں گوشت سویرا شامی گوشت تے چاول کھانا ہے۔ سویرا شامی۔ ساڑی گلاں پر جے اگر یقین ناشتے نہیں جی۔ ماسٹر ہوراں نے ابا بیٹھے۔ نہیں، بہت گل، جلدی۔ گل ایہہ ہے کہ طاقت کیہڑی چیزاں چ ہونی ہے؟ گوشت وچ۔ گوشتاں چ ہونی ہے نا۔ او آنا میں گوشت کھادا۔ تے انڈے ماسٹر نے کھوالے تے میں ماسٹر نے ہڈیاں پر ماس چڑھی گیا، تہاڈیاں ہڈیاں پر۔ ماسٹر نی صحت ٹھیک ہوئی گئی ہے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو، رب تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکنے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساڑی خدمت چ پھر حاضر ہاں جی اک نئی ویڈیو کن تے۔ تے اس ویلے جیہڑا میں موجود ہاں جی، او اپنے گراں چ موجود ہاں، اور گراں کیہڑا ہے جی، او ہے اپنا پیارا کھیری بالا۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، تساں تکو اج جا ویو ہے جی، او تاں میں پہلے آلیاں ویو توں وی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ اے تساں تکنے سو، نظر اچھنا سی جنازہ گاہ۔ تے باقی اے نال ہی ویکھو تے تساں کی سارا گراں نظر آئی رہیا سی جی۔ تے اج جڑا موسم ہویا نا جی، او تے انتہائی خوبصورت ہویا، کیونکہ چڑھے ہوئے اج جھڑ، جھڑ جڑے چڑھے ہوئے نا جی، او وی میں نا اج بارشاں آلے جھڑ چڑھے ہوئے۔ اج ماڑے خیال بارش تے ہوئی جاسی ہے۔ میں نا تے اے جا ویو بننا پیا، اے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو بننا پیا، کالے تے چٹے جھڑ مکس ہونے پے، اور ویو جڑا نا بننا پیا نا، او ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بننا پیا۔ تے باقی میں اس ویلے آئی گیا جی باہر موٹر سائیکل کے، تے موٹر سائیکل میں پچھے کھلائی رہیا، تے آپو آئی گیا جڑا او اگے آئی گیا۔ جی ماڑے دوستو، فائنلی اس ویلے اساں پہنچے ہاں زمان چوک نے ایریا وچ۔ تے اے تساں تکو اتھا لگیاں ہویاں بڑیاں محفلاں۔ سب سے پہلے اساں نظر اچھنے دانی بھائی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام راشد جی۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ تساں نا وی اینگل سیٹ کرنے، میں نا او ساوا نٹ ڈھلے ہوئی جانے، پھر سیٹ کرنے، پھر ادھر کیمرہ بولنے پر ادھر کرنے، او سیدھا ملائی اوڑو نا۔ اس دا راڑ پار کرنا پینا پھر۔ بندے ادھے تو پورے نظر اچھنے نا۔ اچھا، اور سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ اللہ کا شکر۔ کدھر کدھر ہونے ہو، غائب ہی ہونے ہو؟ اج کل اساں ادھر خادم آباد والی سائیڈ ہونے ہاں۔ جوان نال رکھیا ہونے آنا، بہوں گوشت کھانا جی، ماشاءاللہ۔ ینگ بڈھا ہے جی، ظاہر ہے انہاں نی سپورٹ ہے اساں کی۔ چنگے شاگرد تساں نے، گوشت آپو کھائی جانے، انڈے تساں کی دینے؟ گوشت کھائی آیا؟ انہاں کی بندہ کیا کرو؟ گوشت کھادا سا۔ اے تے دیگاں نے دیگاں اندر کرنا جانا۔ کیا بانے ہو جی؟ قسم مشرف نے سدی نے آکھا میں صبح شامی چاول تے گوشت ہی کھانا ہے۔ اور کوئی چیز کون کھانا؟ او وی کسا نے ٹینٹ سروس پر کھانا ہے۔ کیا بانے ہو اوئے؟ کتھوں کھانا ہے گوشت؟ نہیں لگنا، جڑی ماڑی عزت ہے نا، او وی جاتی ہے۔ چاچا، ہلو تو کون دسی سی ماڑی گوشت والی؟ پوری ویڈیو جس نے ایہہ ذکر ہے، میں گوشت سویرا شامی گوشت تے چاول کھانا ہے۔ سویرا شامی۔ ساڑی گلاں پر جے اگر یقین ناشتے نہیں جی۔ ماسٹر ہوراں نے ابا بیٹھے۔ نہیں، بہت گل، جلدی۔ گل ایہہ ہے کہ طاقت کیہڑی چیزاں چ ہونی ہے؟ گوشت وچ۔ گوشتاں چ ہونی ہے نا۔ او آنا میں گوشت کھادا۔ تے انڈے ماسٹر نے کھوالے تے میں ماسٹر نے ہڈیاں پر ماس چڑھی گیا، تہاڈیاں ہڈیاں پر۔ ماسٹر نی صحت ٹھیک ہوئی گئی ہے، ماشاءاللہ، ماسٹر ٹھیک جانے پے۔ تے گوشتے نی طاقت کی نہیں ہوئی ہے پھر؟ اس طرح جب وزن مار لے، او بکرے روٹھا ہی ہے۔ بکرے روٹھا ہی ہے۔ مہاراج، جدا جی گیسا نا، ہک پا گوشت دینے وی سن، بعد انہاں تو تانی پھانٹ وی رکھی، مڑی کنے وی نا، جڑا کھادا ہے۔ دیگاں تو نہیں سوارے۔ دیگاں ساری توڑے۔ میں لگنا کم ہی پھر مڑی تک کرانے اس طرح۔ ظاہر ہے۔ تاں ہی، اوہی تاں، نا۔ ذرا پسینہ وغیرہ نکلی جانا ہے۔ سچی بھائی، ایک ادھ دیگ تو ہی کہ نہ سے نہ کھانا ہے، او سالن شالن۔ نہ، نہ۔ آئی کھادا اس کول گوشت؟ ماڑے صاحب آئی جا جس طرح بھائی اس نے صاحب میں دیگاں وچ بڑی تے کھادا، ٹیبل رکھیا اس نے کیا؟ تو اے سارا کچھ کالا نہ، ہویا ہویا۔ مگی نہیں سمجھ لگی۔ دیگاں وچ ٹیبل کس طرح گیا؟ یا دیگ ٹیبل اپر رکھی توڑا ہویا۔ میں تو نہیں آ رہا۔ نہ، ٹیبل اپر رکھی دیگ توڑا ہویا۔ میں لگنا جی دیگ ہونی نا، او وی ٹیبل اپر رکھی تے سی دینے۔ تے پھر اس کی لٹکانے، اس لتاں لپڑی تے پھر اس کی بھیجنے، اس وچ تو کھایا۔ اے چاچا، ٹینٹ سروس کوئی اپنا ہے اس طرح یا کیا ہے؟ ہے، لوکاں نا ہی ہے۔ پارٹنر، پارٹنر۔ پارٹنر نے جو کسا نے نہیں۔ اپنا پارٹنر نے۔ مڑے دوستاں نال۔ آنے مڑے دوستاں نال۔ اچھا۔ بڑی گل ہے، او دوست بڑا کوئی جگرے آلا جنا جڑا اس کی روز گوشت کھوانا۔ حق ادا کرنا دوستی نا۔ قسماں بڑا۔ دوستی نال نہیں ادا کرنا، او چلو ختم ہے نا، یا کوئی بیاہ ہونا نا، بنتا ہویا دے گا جو، تو فیر اک کڑچھی روسا نی نہ کڈی کی۔ نہیں، ایہہ تو ختم کھادا سی، اس ٹینٹ نا تھا، اس نے کیا کوئی لکھدا سی کھانے چ؟ کھانے، میں کیا پتا تھلو دتا نے، کیا مکراں مکراں ہوئیاں سی، یا اللہ خیر۔ میں ماسٹر اس گلا راشد صاحب گواہ اے۔ اس گلا ماڑے نال بہی تک کھادا اس نے۔ تساں وی اس گلا چ آمین کیتی سی۔ کیتی سی نا؟ اے مچا۔ نچا ہونا تو اسی مکرا تو ہونی ہی ہے، آخر وچ گریوی بچی جانی ہے۔ تے اس دا مطلب ہے فیر اے جیہڑا کسائی ٹکنا نا گوشت، کہندا ہونی جیہڑی ہڈی ہے، او مکر بنی جانی ہے۔ ایہہ گل ہے۔ او مکر کوئی وچ دیگاں نے اینڈ پر او پاپے نے اندر گیٹ انہاں نے جیہڑا جگر خون بنانے آلا نی، اتھے گیا او اتھے پھسی گئی، او کھچنی پئی۔ گل ایہہ ہے۔ او ایہہ نکی جی نال ہونی۔ ایہہ کیہہ سی نا؟ اے اوہے بس نا جس طرح ٹینٹ سروس ہے۔ اے ہن بندہ لوڑ تھا جیہڑا اس نال ملاسی یا ملسی۔ لمبردار کی بلائے نے؟ باقی میں اس گلا نی سمجھ نہیں اچھنی، چلو اے گوشت روز کھانا تاں اس پر ماس کیاں نہیں چڑھنا یار؟ اساں تاں روز سبزی کھانے، دالاں کھانے تاں فیر ساڑی صحت اس کو کافی بہتر ہے۔ او دا پار سامنے آ۔ چاہ، روز چاہ پینا، سویلا شامی چاہ پینا۔ ہاں۔ اس نی حالت تکو، چاہ نا اتنا اثر آ۔ تے اے گوشتے نا کہہ، میں ہن کہہ اس نا؟ میں تاں چلو اک بیماری اے، ڈسک نی، ہڈی نی، ہڈیاں نی بیماری اے، اس نے باوجود ماڑا وزن آ 50، 60 کلو تھیا آ۔ اے نہ کوئی بیماری، نہ کی زکام، کھانا وی گوشت آ، او وی کھانا وی حلال آ، حرام وی نہیں کھانا سا، جے حرام کھانا تاں وی نہیں لاگو لگنا پیا، کہہ باؤ کہہ کرو؟ جیہڑا بندے نے نصیباں چ لکھیا ہونا نا، او ہر جگہ تساں کی لبھنا ہی لبھنا ہے، بھاویں جتوں مرضی لبھے۔ ٹھیک ہے۔ نصیب اے نہیں آنے روز اگلے ٹینٹ سروس پہنچی کیڑے کی گل اگلے نے سنو۔ گل اے نصیب نہیں آنے۔ نصیب ہونے جیہڑا ہن اتفاق نال تھا باٹے ماسٹر صاحب نے بائی گئے۔ کیڑے کی اللہ بٹیاں وچ ہی روزی دئی چھوڑنا۔ او دے گھر وچ لبھی چھوڑنی، ٹینٹ سروس لگدی ہے۔ جس دانے بندے نے نصیب لکھیا ہونا، او بندہ کھانا ہی کھانا۔ اتھے ہی لکھیا وا۔ او باقی گپ شپ کافی ہوئی گیا۔ تے باقی چاچا اے می باؤ ہے۔ جی، جی، جی۔ تے کدھر نا پروگرام ہے اج؟ اج پروگرام ہے اساں جلساں جی کٹھار، کٹھار جلساں، کشمیری سنڈلا، سنڈلا۔ کشمیری سنڈلا برادران نے گھر جلساں۔ ٹھیک ہے۔ سفیر صاحب نے جیہڑے او عمرہ کرنے چ کل جلسن، انہاں نال ملاقات کرنی۔ ماشاءاللہ۔ دانی بھائی تساں جلے ہو؟ انشاءاللہ میں وی ایساں، میں تھوڑا جیا لیٹ ایساں کیونکہ میں تھوڑی جی بکنگ لائی وی ہے، انہاں لائی تے ایساں، تے اس کی لازمی اتھا کرنا ہے، تے ماسٹر سفیر ہوراں کی میں پیغام ویسے وی دیساں، تے خاص قسم نی ایساں، انہاں تے لازمی دعا بخشش کرنی واسطے ہے۔ دعا کرے۔ جیہڑی سی او مختاری وی کھائی کھائی نا مکرا والا گوشت، اس پر صحت چڑھا نے ہے، پیٹا ہی مکر پھسی گئی نا۔ ماس چڑھا ہے۔ اس نے ماس چڑھا ہے، تو لیجا۔ ملسی، او جنے چنگی جگہ جلے تے نا تاں کوئی دعا کرسن۔ اے او چیز کھانی چھوڑی دے۔ ٹینٹ سروس نے مہربانی، اتنی دوستی اساں کی نہیں لبھی جیہڑی سی لبھی ہے۔ جا گوشت والا۔ میں اپنی دکاناں مارکیٹاں وی نہیں رکھے، لیکن رمضان جی ہتھ بنھنے آں، ہتھ بنھنے آں، مکرا والا گوشت تساں کھائی تے اے گلی جاسو۔ تساں کی اے بانے کہ ٹینٹ سروس نال نہ یاری نہ، نہ۔ ویسے بھیا میں اپنی مارکیٹ ہی رکھے، لیکن انہاں کدے پچھیا ہی نہیں۔ چاہ نہیں کدے پیالی۔ کدے چاہ ہی نہیں پیالی۔ تے باقی تساں نی ذرا نال لگی پئے آں، اساں تے کافی کم اگے چلا گیا سی، ہور سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ اللہ نا کرم، سب خیر ہے، ٹھیک ہے۔ تے تساں وی اتھا زمان چوک نے ایریے اچھنے رہنے، گپ شپ ہونی رہنی ہے، میٹنگ وغیرہ ہونی رہنی ہے۔ اے اساں بائی سی ادریس صاحب نے جانے تو بعد اے جیہڑا کلیاں نا اساں رکھیا وا نا، اے ساریاں کی جیہڑا نا اس پر رکھیا وا، سارے اچھو گپ شپ لاؤ، اک شغل میلہ لگا وا، ہاں، گپ شپ۔ لیکن اس نی اگے ہی صحت اگے خراب لگنی ہے، تے اس کی سیریس چاہیے کہ دس اپنی ذات اپر تے جیہڑا رہنا ہے، او وی وزن اس رکھنا۔ اے تاں کہہ ہن کشتی کھیڈنا یا کب تک کیا کرنا؟ نہ، نہ، سیٹنگ کرن گیا، چادر لان گیا۔ خالی نہیں چھوڑنا ماڑے۔ انشاءاللہ۔ ساریاں یوٹیوبراں میسج آ ماشاءاللہ۔ تے اتھا اچھی نا رونق میلہ گپ شپ ہونی ہے، میں سوچیا لہٰذا چلو۔ ایساں تاں کہہ شغل میلہ۔ تے باقی ادریس نی سناؤ ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہے، ٹھیک ہے، ماشاءاللہ۔ سر، ٹھیک ہے۔ سب خیر ہے جی، ٹھیک ہے، ماشاءاللہ۔ کیا بنایا؟ سلام دعا دینا سی، آنا سی، جیہڑا ملیا نا۔ انہاں کی پتہ ہے، ماسٹر ادریس ہوراں وی انہاں کی تاکید کیتی ہے کہ باقاعدہ جاؤ، ٹھیک ہے، پر بہو تے گپ شپ لاؤ ساریاں نال، تاں چلو۔ ساریاں کی تساں ہن پچھے چھوڑی عوام کی پتہ لگنا۔ نہیں، بڑے ہن ساڑے جوئی آئیے، بڑے ساڑے مائی باپ، سارے یوٹیوبراں نے سانبھیا وا انہاں ہی آ۔ تے فیر اتھا بہنے سارے چلو اچھنے گپ شپ لانے، انہاں نے وی ہو جانا دل رال پر، ساڑا وی دل رال پر۔ اک اے آ کہ اک شغل میلہ ہی آ نا۔ شغل۔ جی ماڑے دوستو، کافی گلاں باتاں ہوئیاں ہیاں، تاں ہن تساں اگر تکو ہے تاں چیئراں جیہڑیاں ہیں جی او خالی ہوئی گئیاں ہیاں۔ ساڑا جیہڑا اج پروگرام سی نا جی او جانا سی سفیر بھائی نال کہ ملنے واسطے، کیونکہ ذرا عمرے وچ جائی رہے، تاں ساڑی مرضی سی کہ اتھا جائیے، انہاں نال ملاقات وغیرہ کری اچھیے، پر انہاں نال رابطہ کیتا چاچے نے، پتہ نہیں انہاں کہہ بایا۔ جی چاچا، رابطہ ہویا کوئی؟ رابطہ ہویا، او آنے اساں پہلے تے ترے جیاں گھر بیٹھے رہے تے ہن اساں کوئی دو چار گھر نے اتھے جاساں۔ اس تو بعد شامی پلاکا آیا، ساکو بھرنے گھر جانا، اتھے ملاقات کرنی ہے۔ ٹھیک ہے۔ تے لیٹ ہوئی جاساں۔ مین کہ اج نا جیہڑا سین ہے، او آؤٹ ہی ہے، کینسل ہی ہے۔ فی الحال کینسل ہے۔ تے فیر ہن کہہ کراں؟ جے موڈ بنی گیا تساں نا، جے کوئی کل ایزی ہوئے تے سویرے رکھی کنے، تے بھاویں پچھلے ٹائم رکھی کنے، کل پچھلے ٹائم تے ملاقات ہی نہیں، سویرے رکھی کنے 9، 10 بجے تے چلو ملاقات کری ایساں۔ اساں اے بانے کہ سفیر بھائی ہوراں جواب دئی گیا کہ اساں ہن گھر کونی آں، کتے جلے آں۔ اے شکر۔ تے فیر کیا کریے؟ چنگا کیتا نے جیہڑا فون بائی چھوڑیا نے۔ پچھی گئے نے، انہاں آخیا کہ ساڈے گھر نہ اچھو۔ ٹھیک ہے؟ ہن انہاں کی آخنا ہے، تساں اساں کی آخیا کہ گھر نہ اچھو، اساں تساں نے گھر نہ اچھنے، تساں ہن ساڈے کول اچھو، تے ساڈے نال اتھا ملو، سانوں ملی گئے۔ ٹھیک ہے۔ ہاں۔ ہن کیا کری سکنے جی، کوئی انسان نی اپنی مصروفیات وی ہونی ہے نا ماسٹر جی۔ ہن۔ صحیح آخنے، ترے جی لیکن انہاں نے حق بننا سا کہ انہاں اساں کی کل آخیا سا کہ اے دو دیہاڑے جیہڑے سٹل ہے، اے میں گھر ہی دیساں، میں باہر نہ نکلساں۔ فیر انہاں نے اتھوں حق بننا سا کہ میں گھر رہنا۔ فیر اے نہیں آ کہ فیر انہاں کی پتہ ہے اساں وی تھوڑے جیہے بزی بندے آں، بس ویڈیو بنانے آں، اس طریقے نال تے میں نال۔ تے فیر لیٹ جیہڑا نا اچھنے آں۔ کیونکہ اج میں وی سویلے نا اتھا بیٹھا سا، تقریباً 10 بجے نا، تے چاچا ہور آئے، تے میں انہاں کی نا ملنا سا، جانا آ۔ تے چاچے نے بایا کہ او اج بزی ہے، تقریباً آنے سن 1 بجے فری ہوساں، تے 1 بجے او فری ہوئے، ظاہر ہے فیر میں گھر گیا اٹھیاں تے واپس آیا تے چاچے کی آخیا رابطہ کرو۔ تے چاچے ہوراں رابطہ کیتا، تے او آخنے ہن اساں ساڑے گھر آئی گئے، تے تھوڑی دیر بعد اساں پلاک جاساں، تے ظاہر ہے فیر اج اساں گھر کونی آں۔ تے فیر کہہ ہوئی سکنا، ہن اج تے دیہاڑ جیہڑی ہے نا جی، او تے اسے طرح مس ہوئی ہے، تے باقی ہن کل تکنے آں پروگرام بننا یا نہیں بننا، کیونکہ کل او چلے وی جاسن، تے باقی ظاہر ہے اج اساں دیہاڑا کڈیا سی اسپیشل، تے فیر او ہن نہیں لبھے۔ تے کل ہن تک ہویا، کل فیر ظاہر ہے بندہ کل بائی تے نہیں سکنا ایڈوانس کہ کل کہہ سین ہوسی ہے۔ چلو کل اساں موقع لگا تے انشاءاللہ اساں اتھا جاساں انہاں کی ملنے واسطے۔ جی ماڑے دوستو، اج نی تساں ویڈیو تکی ہوسی ہے، یقیناً تساں انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ اس ویلے جیہڑا ٹائم ہوئی گیا نا جی، او شام نا ٹائم ہوئی گیا۔ سورج تساں تکو سورج جیہڑا ہے جی، او تے لہی گیا، تے پتہ نہیں کدوں نا لہی گیا۔ مین کہ مغرب ہن ہونی پئی ہے، تے گپ شپ کافی ہوئی ہے دوستاں نال، تے تساں شغل میلہ وی تکیا ہوسی ہے، اک جسٹ شغل سی ہے، کوئی لڑائی وغیرہ نہیں سی ہے۔ کیونکہ تساں پتہ ہی ہے، اساں جسلے بہنے ہونے آں، تے فیر اتھے شغل میلہ تے لگا رہنا ہے۔ تے کنیا ساں اجازت، اس دوران ساڑی خدمت اسے طرح اساں نئی نئی ویڈیو کن حاضر ہونے رہے ہیں۔ تب تک دسو اجازت، فی امان اللہ۔